Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Җаһаннәҗин Светлана. Цуг сән тоотыг хуучн цагас эн цагур орулҗ, шин седвәрәр, чинрәр болн өмәрән йовх күцләр дүүргхмн гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Мана президент Владимир Путин Әрәсән бичкдүдин болн баһчудин җисә бүрдәх шиидвр авв. Седвәр сурһульчнрас эврән һарв. Эн бәәдл советин цагин сән дамшлт авч, нег күчтә җисәнд негдх цаг ирсиг мана үрдүд гүүнәр медсиг медүлҗәнә. Үйнрин залһлда хадһлҗ, Төрскнәннь төлә көдлхдән белн бәәхиг илдкҗәнә. Цугәрәсән бичкдүдин болн баһчудин олна-государственн җисәнлә хамцу үүлдвр тогтах координационн советин түрүн сүүр болв. Мана дунд «Большая перемена» марһанд орлцсн юнармеецнриг, Әрәсән сурһульчнрин җисәнә көвүдиг, хамдан бичкдүдин болн үйн наста баһчудин ассоциацин гешүд үзхдән байрлҗанав. Ах үйнрин элчнр пионерин цагин тоолврарн баһчудла хувалцҗ, эднә җирһлд ямаран орм пионерин җисән эзлҗ йовсна болн баһ наснан авсн орн-нутгин делгрлтд тәвцән орулҗахан медҗ йовсна тускар келгдв. Хамдан шин җисәнә делгрлтин болн тосхлтын девсңгин тускар күүндвр давулцхав. Мана седвәриг баһчуд цааранднь делгрүлх гиҗ иткҗәнәв. Бар сарла эрдмин хальмг делегац шин җисәнә цугәрәсән түрүн чуулһнд орлцхмн. Эн керг-үүлдвр тууҗд орхмн. Региона һардач «Хальмг Таңһчин күндтә иргн» нериг 90 нас күрсн Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранд, тылын көдләч Бадма Субатинович Асановд зүүв. Эврә кергтән, көдлмштән болн орн-нутгтан седкл-ухаһан өгсн улс үлгүр болсн деерән ик күндтә әмтн. Иим улсин тоод Бадма Субатинович орна гиҗ Хасиков темдглв. Наснаннь туршарт Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран таңһчин болн орн-нутгин төлә көдлҗ йовсмн. Бичкн цагтан Сиврт туугдҗ, тенд заводын цехт нөкд болҗ көдлҗ йовсмн. Новосибирскд индустриальн техникум чиләсмн. Хальмг һазрурн ирсн хөөн обком комсомолд, таңһчин әәмшг уга бәәлһнә органмудт көдлсмн. Көдлмшин халхар цуг медрл авч, өмн боссн күцлтиг дааврта кевәр күцәдг бәәсмн. Церглтин йовудт Бадма Субатинович баһ наста көдләчнрин сурһмҗд ик тәвцән орулсмн. Ода болхла 30 һар җилмүдин эргцд ветеранмудын организацмудын көдлмшт шунмһаһар орлцҗ, баһчудын цергә-төрскнч сурһмҗд болн ветеранмудын җисәнд ик тусан күргҗ йовна. Бадма Субатиновичин кеҗ йовсн көдлмш олн ачлврар темдглгдсмн. Эн дунд 1941-гч, 1945-гч Алдр Төрскән харсгч дәәнә цагт сән кевәр көдлсиг темдглсн медаль, Улан Одна орден, көдлмшин болн цергә ачиг темдглсн медальмуд, сән церглт темдглсн һурвдгч, хойрдгч, негдгч девсңгин медальмуд йовна. Дәкәд болхла Хальмг Таңһчин ачта юрист, күч-көлснә ветеран болн нань чигн кесг ачлврар Бадма Субатинович Асанов темдглгдсмн. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 26 күн гемнв, 11 күн эдгв. Өдгә цагт 11 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Ковид-19 гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Юстин района әмтн цергин дуудврар йовсн әмтнд чидләрн дөң күргҗәнә. Цаһан Амн поселкин олн әмтнд социальн дөң күргдг Юстин комплексн цутхлңд болн района «Авангард» газетин редакцд цергт йовсн улст гуманитарн дөң хурадг пунктс көдлҗәнә. «Объясняем.рф» правительственн ресурс цааранднь иргнмүдин сурврмудт хәрү өгчәнә. Сайтд эврә дурар үүдсн цергә негдлтин орлцач цергә үүлдврин орлцач гиҗ тоолгдҗ чадхий гисн сурвр орв. Иим тоод орҗ чадҗана. Энүг ветеранмудын закана туст федеральн заканд орулсн хүврлтс өгчәнә. Энүнлә ирлцүлҗ, эврә дурар йовсн улс цергә үүлдврин орлцач болҗ ирлцҗәх льгот авч чадҗана. Закан үүлдврәр эврә дурар негдлт 2022-гч җилин лу сарин 24-әс авн орлцҗ, Украина, Донецк Народн Республикин, Луганск Народн Республикин болн 2022-гч җилин һаха сарин 30-ас авн Запорожск болн Херсонск областьмудт церглҗ йовсн негдлтин тоод эврә дурар йовсн орлцач тоолгдхмн. Искусственн кевәр малд көг тәвлһн Хальмгт тохма хөөд өсклһнә ул болҗана. Эн өдрмүдт таңһчин кесг эдл-ахусар хөөдт көг тәвлһнә керг күцәгдҗәнә. Мана үүдәгч баг региона селәнә мал өсклһнә номин производственн цутхлңд болн таңһчин тохма хөөд өскдг ик гисн эдл-ахуд одв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Җил болһн грозненск тохма хөөд өскдг ик гисн тохма малын заводт дааврта селәнә көдлмш давна. Селәнә предприятин малчнр тохм ясрулһна көдлмш давуллһна халхар ик дамшлт хурав. Курбан Булатовин эдл-ахуд 800 һар хөөд бәәнә. Мана көдлмш амр биш, болв искусственн кевәр көг тәвлһнә кергиг сәәнәр давулхла, ирх җилин хаврар бидн сән төл авхвидн гиҗ келнә. Искусственн кевәр көг тәвлһнә көдлмшт хуцмуд олзлгдна. Эн учрар эдл-аху тохм ясрулҗ, иргчдән сән төл өгдг хөөдтә болв. Эн җил эдл-ахуд зураһар күс күндүр тохма хөөдт көг тәвгдхмн. Асхар цутхлң пунктд хуцмудас үр авгдна. Энүнә хөөн энүг шишлң кевәр зуурҗ, нег темдгтә дулан ормд бәрнә. Өрүн болхла, шишлң савд хошмудар йовулна. Хөөдт көг тәвлһнә көдлмш өөдән чинртә керг-үүлдвр гиҗ энд тоолгдна. Малын эдл-ахуст искусственн болн йирин кевәр көг тәвгднә. Болв ямаран чигн эв-арһ нәрн көдлмш гиҗ тоолгдна. Цуг девсңгүдиг, таалыг тоод авч, эн кергиг хөөдт әәмшг угаһар давулх кергтә болҗана. Хуц болн хөн эрүл-менд болх зөвтә. Хуцин үрин чинриг лабораторьт шинҗлнә. Дамшлтта һардврт баһ наста эрдмчнр эн нәрн кергиг даавртаһар күцәҗәнә. Әрәсән номин шинҗлтин нертә цутхлңгудын хамцу үүлдвр күцәҗәх бәәдл тохма хөөдин чинр өөдлүлҗ, Хальмгт мал өсклһнә кергиг өөдән девсңд һарһх гиҗ селекционер тоолҗана. Ода болхла бооцас тогтагдҗ, лиценз авгдв. Правительствин болн селәнә эдл-ахуна министерствин нилчәр эндр өдр Әрәсән мал өсклһнә кергт Хальмг Таңһчд урдк кевәр нүүрлгч орм эзлхин төлә цуг кергтә тоотс күцәгдҗәнә. Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Ода спортын туск зәңг. Элстд «Урал» футбольн клубин харсач Мингиян Бевеевин һардврт мастер-класс давв. Таңһчин олимпийск резервин футбольн спортын школын үй наста футболистнр премьер-лигд наадҗ йовх Хальмг һазрин футболистнрлә наадсн деерән кесг олн дунд тааста спортын футболистд соньмсулҗах сурврмуд тәвх арһ авв. Тер дунд «Урал» клубд профессиональн өслт кесн йовдл баһчудыг соньмсулв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.